Khro sbaay le', yông ma' taay hèèm. Ski ô' khro tén loong smkèèng lè' am ka yèèng mat yông ma' taay hèèm, phro' va ô' cu' mat, lè' ko' ah huur ta' kèèm mat ô' saam nuay. Lè' ô' ko' pwan té yoh coro mo, no lav sah meh ngu svat, toong riip raksa. Ô' ko' pwan té raksa nay chuang ki, lè' ô' ko' vang lav sah iik am hreng ci le' caak swng cu' mat. Tè mo ko' noong nat iik 7 mw, an yoh coro hmé' iik môôy pat. Thwng mèèn ta' me' ko' taam, tè kho khoop khun yo' po lôôc cim la' cim kôn thi ôôy yo' té kôt share, lè' ko' ôôy yo' té comment ta' kntruum clip, lè' ko' ôôy yo' té sdèèng khvaam khit hén taang taang, tèèng an i' pwan té rap kamlang ôk kamlang cay. Kho Phra' Cav, kôn thi ke pan lvaang saang pté', uay phoon yông ma' taay hèèm lôôc cim boon la' cim hèng, koon Kmhmu' i' thi yat ta' Thay ta' Lav, yat ta' Viatnaam, yat ta' Ciin, yat ta' Amérika, ta' Frang Angkit, lè' ko' yat ta' Yipun. Ôôy yo' i' rak yo' phèèng yo', meh me' kloong meh hrñwam. Meh sing thi le' thi sut, mwan ô' pwan té lav la' sah, toong té rwal vél pwan ru, toong té rwal vél pwan rak, rak yo' ñaam noong prwal, ku' yo' ñaam noong prwal. Toon thi i' noong ah sivit yat ni', i' ci rak yo', ci phèèng yo', sdèèng rlo' rak toon thi noong ah sivit yat. Am meh kaan bèèng phak bèèng phuak lav sah: eey, ki tang tè nwng root loong ki, loong ki meh phuak i', loong naay meh phuak no. Tha meh loong phuak i', la' priak iak priat. Tha meh loong phuak no, ô' ci pi rap phit soop. Tha i' ah rlo' trket bèèp ke ko' meh sing thi bèèng yèèk. Meh me' ci prakaat rwang Phra' Khrit duay rèèng cuung cay me' ko' taam, tè i' pé samaat thi ci neeng, tè va khro an prakaat rwang khoong Phra' Khrit. Av la', loor ko' ci noong vôh, kôh ko' ci noong vaang, loor pi ah si, kôh pi ah si. Trtéc i' meh kôn me' réh réng, kôn pé té hé' pi pook, phi men kôn phriim siim pi no sôr chaay prvaay ket, la' priak iak priat. Av la', toon ki ci kaay yèèng nang té koon Kmhmu' i', rwang raangvan té Aprahaam. Snuk doom srme', i' kaay yèèng proom yo'. Seen tit taam sôm. Yông ding! Yông ding! Yông ding! Yông ding! Phra' Cav lav yo' Apraam sah: An mé du' peh pté' bri', peh koon gaang, peh gaang yông dé' mé, hôôc yoh da' kntiing bri' mwan ô' ci 'mook an mé neeng. Ô' ci phôôt uay phoon mé, ci an mé ah sônsaat hnam, ci meh gôn ah gôn rmaang, ah sw siang lwr yoh li. Briang go' ci ah 'mun yoor ô' bwan uay phoon mé. Apraam go' hmñèng hrlo' Phra' Cav 'mook. Ah Lôôt koon av dé' ge yoh broom. No du' peh mwang Haraan yoh da' bri' Kanaan. Yông ding! Yông ding! Ah hmeh, Lôôt? Mé yoh tèèng hmeh gaay? Gôn dé' i' pa' tô taang no cu' hrlu', cu' wak ôm. Meh srme' ôh. I' yoh ngoor go' héy ja'. Ja' srme'. Meh gi ôh ngoor Phra' Cav 'mook an mé yoh? Baang gôn go' lav mé sar. Ham mé dé' lav nèèv me', Lôôt? Mé trget nèèv me' tang oor ô' yoh? Hôôc tèèng hmeh mé tang yoh rhéc ô'? Ngan yông ô' haan, go' hrwn lwng mé yat pèèl yèèng ô' 'naam koon srme'. Mé an ô' dé' 'mun mang maak nèèv. Ô' ci dèèn 'mun khun dé' mé 'naam me' go' am ah mw lôôc. Am an mé dèèn 'mun khun hmeh, koon, am an prgaay hmeh. Phra' Cav uay phoon Aprahaam pa' Lôôt ah rmaang maak khwan, kntiing bri' go' am vah am bo ci an sna yat broom yo', yoor sah sna klèèng gôn ah tô taang gw'. Meh dngni' gôn liang tô dé' Aprahaam pa' gôn liang tô dé' Lôôt tang klih thiang yo', yat rôôm yo' booy bwan. Lôôt, Phra' Cav an a ah tô taang gw' khwan, pté' bri' khi go' am vah am bo ci yat liang tô dé' a. Hôôc gaay noong méc sah gôn liang tô dé' mé root klih gôn dé' ô'. Gôn dé' ô' bwp mwan hi ka. Lôôt, da' tnha mat a khi ah pté' bri' vah vaang, am meh sah? Yak tè no no. An mé yoh blah ham, ô' ci yoh blah vé'. An mé yoh blah vé', ô' ci yoh blah ham. Ar blah ktaang bri' Yoordèn ah cit blia lwm driim, ah ôm jwm rndôh hmwan. Sni' ô' ci dé' blah gi. Dé' go' dé', koon. Khro Phra' Cav yat broom mé eem. Hôôc sna go' tmkah yo' yoh aar me' aar dé. Lôôt yoh dé' tviing ktaang ôm Yoordèn loong mat bri' lian. But Apraam yoh yat da' bri' Kanaan. Lôôt rô' tuup cndeer dé' dé yoh yat ktaang ôm Yoordèn léh mwang Sôdôm. Gôn mwang gni' meh lwng gôn sua, tèèng 'maap klih Phra' Cav héng srme'. But Apraam gaay rô' tuup dé' dé yoh cndeer yat tviing s'oong hnam khét dé' Mamré da' Hébrôôn. Hôôc go' eh raan busa pga Phra' Cav dé da' hni'. Cav naay! Cav naay! Ah hmeh? Keet sek ira ktaang ôm Yoordèn. Ksat Khédoorlaômér root phan pun mwang Sôdôm pa' mwang Gômôra, hôôc rô' moot rmaang broom tô taang oor du' lôôc. Grwp Lôôt oor du' nè. Lôôt, ôh? No grwp Lôôt, grwp koon gaang, rô' rmaang dé' ge yoh lôôc. Triam yoh ti sek. Cav naay, no ah root koong thap, nay a khwn 300 gôn hrwn. Phra' Cav ci yat broom i'. Yoh! Jwm gôn triam. Triam yoh ti sek. Ô' dwm lav nè, ma ksat Sôdôm go' ci root ja' i'. Gi, no yat khi. Lôôt! Lôôt! Yông ding, ô' trget sah i' ci haan ni' lôôc. Bo booy haan lèèv, Lôôt. Chao nai, i hai ti pe tahan de no lôch. I bươn Lôt, bươn kon gang, bươn khong rơmang lôch brom gon Sôdôm ne. Pơtang lôch gi, mơh Phrachao joi ăn i be, or yo bô gai. Chao nai. Kasat mương Sôdôm brong me ăn yoh bưp gơ. Gơ khro ăn yoh bưp de đa kơtang kasat. Lôt. Mơ yung ding. Yoh brom ô. Kasat Khedor Laomer pun khong rơmang ô du. Nai chao Abram gơ yoh ti bươn argai ô de lôch. Ô mơh kasat Sôdôm, i gai mah liang ki gô sơmdot sơmi ti briang be. Ô nem sơrmơ sưng bươn de joi mak gon ăn klah sơk brom Lôt, je de ô. Gơ mơh je ô răk sơrmơ. Gai, gai bơ mah brom ô. Chơmbro gơnai mơh mơ? Ơi, mơh Malkisedek, kasat mương Salem. Gon gi lao mơh kasat, gon gơnai lao mơh palohit. Nai ô lao gơ mơh pơbar. Ô mơh Malkisedek, palohit de Phrachao jong sưt. Ô dương mah, dương buch angun đa phươn mah de ô gai ăn me de. Khro ăn Phrachao jong sưt sưng pơnkơt pơtê lawang gơni. Phôt joi ăn Abram bươn mun ơm. Khro seng nhong Phrachao jong sưt sưng teng ăn me leo be satu de me. Grươm pơtang lôch yo ô ti bươn pơrgai gi, gô mơh de ô lôch. Nai ô chi thawai môi but đa 10 but ăn yo chao Malkisedek, palohit jong sưt de Phrachao, gon mơh kasat mương Salem de. Abram, hơrñiam me wah wang sơrmơ. Grươm de ô pơtang lôch, me gô hnong rô bươn argai. Khơni, ăn me pơrgai ô de lưng gon hrưn. Glat ni ăn me de lôch, khanem me chi de. Ô bươn sơman yo Phrachao jong sưt, gon ah rit amnat, sưng pơnkơt pơtê lawang sa, ô chi am mot hmơh de me, sơkam tĕch dŏ, sơwin tĕch muh, ô gô chi am de, ngŏ me chi lao de joi Abram ăn rơmang. Ô am mot hmơh, hrưn lưng sơng mah yo gon de ô hai mah. Hôch gô chi păn grươm dek nhĕ ăn yo gon no yoh joi ô de. Nai ô chi mot môi but đa 10 but ăn kasat Malkisedek de. Me lơ sơrmơ. Bao kal. Abram, Abram, ha ngŏ ơm. Ô mơh mon kưng mon rơnggĕ de me. Me chi bươn bơmnet mak sơrmơ. Phrachao, Phrachao, me ăn reng ro, kon đa kon sư. Chi mơng, kon sa yo de me, yo de mon. Rơ ni chăm kon đa kon de me. Nai chi mơng kon me sơmơ kon đa de me. Rơh hlian đa nok chơm. Ăn me sơmngơi yeng đa lawang, hôch nap sarmeny đa nưng. An me nap lon gô nap chơm. Jan jua de me chi mak hmươn sarmeny thơrnai. Ơi, Phrachao, khŏ phơrñiam sơrmơ ơm. Khŏ phơrñiam sưng me mơh Phrachao de ô. Me borisut, sơnga rasi, seng tơrbah gô mơh de me Phrachao, rit amnat, khet gem gô mơh de me Phrachao, chao nai de ô. Ô mơh ta Abraham, yoh bang koch u đa phap khamphi ăn bô yeng lương de ô, đa hlem Sơnran bôt 13 rot bôt 15. Đa lương sơrmơ gi nơ, bô bươn hiên nơng hmơh ne, bô chi dương lương gi gai jong seh đa loh de neo mơ? Ô chu phưn ăn bô hmnheng bôt hiên sưng ô bươn răp yo Phrachao. Gơ mok tin ô de neo nơ. Nham ni, Phrachao mok ăn ô hlian du pơh kung gang, yoh choro pơtê bri Kanaan. Ô gô sưa hmnheng hôch yoh. Gơ phat ô de sa, đa kal mat chi ăn ô ah jan jua gư hnam, ăn gon li lôk bươn mun bươn hmal yor ô. Đa sơnran ô gô tơrgơt am bưp sa chi yar bươn neo mơ. Hôch am nơng sa pơtê bri mon chi yoh ni yat ar mơ. Nai ô gô hnong đưm neo gơ mok, hôch yoh. Hăm bô de, gô hnong chi hmnheng, hnong chi yoh rech Phrachao bŏ, am lau bô chi nơng lư am nơng sa Phrachao chi or bô yoh ar mơ, chi joi bô bươn neo gơmơ? Phrachao phôt ăn ô pa Lôt ah mun, ăn a ah rơmang mak khươn, ah bơ ah mah, ah tô tang gư ruch ruch, chen kơtang bri mon liang tô de a am bŏ. Ô ah sit chi lươk, chi reh de bri mon lơ mon blia blah gơmơ gô bươn, nai ô gô am teng. Ô ploi ăn Lôt je de ô mơh gon lươk de kal. Gơ lươk de mon pơtê lơ, ah ôm ah chit blia. Ô am chơndrưng am siat gơ môi, yor ô nơng ri sa rơmang pơtang lôch de ô gô mơh Phrachao ăn ô de. Năm ô ploi pơtê ăn Lôt de hôch, Phrachao gô phat un yo ô sa, pơtê mon gơ chi ăn ô de gơni hnong ah chup, am lach hmơh. Hăm bô de, Phrachao chu de ăn bô plah ploi hmơh ne? Mak dưa i gô chi bươn de rưng plah ploi đa neo i răk, i mơi chu de. Hôch sưa hmnheng Phrachao, ăn gơ phôt joi i nham i chu i chon. Lôt yoh chơndơr de de tup leh mương Sôdôm, mương mon ah chơmbro teng jơ teng nhonh, teng map klih Phrachao. Yat yoh gô kơt sơk, briang gô grưp ăn Lôt yoh mơh khôi. Khong rơmang de Lôt gô sam lach lôch, nai ô răk Lôt, ô tăng pluat am ngŏ han, dar yoh joi Lôt. Samkhan sơrmơ i năm i mơh gon lơ rơgơ gơh de Phrachao. Hăm bô de, bô gô gơi răk gơi joi briang hmươn ô joi Lôt ni bŏ? Am lau sa briang chi mơh gon teng klih yo de, mơh gon sua am lơ răk, hôch bô gô hnong răk, hnong tơrnem joi no bŏ? Năm ô yoh ti dương Lôt pơrgai ni, kasat Sôdôm gô kơnhăn ăn ô mot de grươm grap yo ô jưt bươn gai ni, nai ô am de. Ô am chu de ăn briang lau seh de sa, ô rơmang yor kasat Sôdôm. Mơh neo ni ô ta am răp. Am lau kho sơnơ de kasat Sôdôm ni chi joi ăn ô ah rơmang mak năm mơ, ô gô am de, yor ô đưm sa mơh Phrachao triam un ăn de. Hăm bô de, hơrñiam bô gô gơi lơdruai chu hrech de kơmul de sril yo briang, chen be ăn kiat Phrachao bŏ? Kasat Malkisedek mương Salem, gơ mơh gon lơ ngưt sơrmơ môi gon yat đa phap khamphi, yor gơ mơh palohit ne, mơh kasat ne. Gơ bor uai phon ô de sa, khro seng nhong Phrachao jong sưt, sưng teng ăn me leo be satu de me. Kơrloh uai phon gi pơnklê ăn guñ tơmbŏ sa, sưng ô yoh ti be satu, grop bươn rơmang dương Lôt argai brom gơni, gô mơh yor amnat Phrachao, am mơh yor loh ô. Hôch ô tăng mot môi but đa 10 but ăn Malkisedek de. Am ah kôt, am ah mơ kơnhut ăn ô teng. Nai ô hak lơ hơrñiam teng yor ô chu ăn kiat Phrachao. Hăm bô de, nham Phrachao phôt joi, bô gô ah hơrñiam wah wang chu hier briang de ne bŏ? Bô gô joi kơnal wiak Phrachao ne, hơrñiam bô chi hnong tăk hmăn am ruai pich Phrachao bŏ? Năm ô am de hơrlo kasat mương Sôdôm lau, ô gô rơm-am ngŏ gơ chi gai rŭm phan de. Ô yat mon lơ ngŏ, ah satu yat kơnwer ô. Nai ô ah Phrachao mơh mon kưng mon rơnggĕ. Phrachao gơ phat un yo ô sa, gơ chi khrŏk khrong, chi klưt khrang joi ô. Hôch gai hnong phat sa chi ăn ô ah de de kon, mơh kon loh ô sơrmơ, mơh kon chơmbro sưng ô chi pên mơh sưng mơh Yisak. Nham bưp thŭk ŭk hơrñiam, bô gô mơi rot Phrachao bŏ? Nham chu nham chon de, bô gô bor khro yo Phrachao ôh. Phrachao gơ yat brom gon ah hơrñiam lơ hơrñiam sagar đa grươm grap, kơmul sril, am lau chi dek chi mak. Phrachao hnong chu mok ăn i de mak neo. Khro ăn i hiên tơmbŏ, ăn bươn nơng yo brom yo.